On èsté avou lès powêtes walons. Audjoûrdu dji so-st-a Arezzo, èl Toscane, c'èst la qu'èm vélo m'a miné. Èt dji vôreu bin lîre avou vos on bokèt, on powème da Bernard Louis. Mins d'vant d' lîre ci bokèt-là, come dji l' fé tènawète, dji vôreu bin dîre deûs trwès mots po c'mincî su l' lîve qui dj'a poujî ci powème-là, èt adon su l' tite. Li lîve, li tite c'èst Dames. Èt Bernard Louis i fét one saqwè qui mi dj' trove original, c'èst qu'i fét causer ou i mèt en avant dès comères, dès feumes di l'Antiquité. Dès comères qui, pa dès côps, djouwèt on p'tit ou on grand role dins lès mites grècs ou latins, dins lès pasquèyes di ç' timps-là, dins lès fauves di l'Antiquité. Mins qui sovint n'ont nin li parole. Èt vêci, c'èst cès feumes-là qui sont mètouwes en avant. Lès powèmes di ç' lîve-là sont fwârt coûts, fwârt, comint vè-dj' dîre, rissèrés, polis, one miète come dès cayôs d'êwe. Èt si ça vos fét sondjî a on-ôte powête walon, dji n' l'a nin dit da chance, minme si li façon di scrîre da Georges Smal èt li sudjèt, c'èst fwârt difèrin, ça n'a rin à vèy, vos n' saurîz trover pus difèrin d'ayeûrs. Mins dins li cogne, li façon di scrîre li powésîye, ça m'a fét sondjî one miète a ça. Lès powèmes sont tot simpes, hin, mins come vos l' savoz, pa dès côps, l'ârt n'èst mauy si bia qui quand l'auteûr parvint a catchî li tchèrpinte, li djonteûre èt l'ovrèdje qu'i gn-a pa-d'rî. Adon, li tite do powème, c'èst Nausicaa. Mins quî ç' qui c'èst, ci Nausicaa-là ? Nausicaa, èle, on l' veût dins l'Odyssée, li powème da Homère. C'èst li bauchèle, li fèye do rwè dès Phéaciens. Èt dins l' nut', dins l' nêt, èle a on sondje. C'èst Athéna qu'aspite dins sès sondjes èt qui lî dit : « Mi fèye, ti t' vas marier. Il èst timps d'aler rasonrer, rinètî tès moussemints, tès mousseûres, tès cotes, tès loques, qui sé-dj', pace qui ti vas awè dandjî d' tot ça, pace qui ti t' vas marier. » Donc, Nausicaa, quand èle si dispiète au matin, ni one ni deûs, èle prind totes sès cotes, sès mousseûres, sès moussemints, èt vo-l'-là èvôye po-z-aler rinètî tot ça, fé s' bouwêye dins dès-êwes, nin lon èrî dèl mér. Èt vola qu' tot d'on côp, i gn-a on-ome, mannèt, qui sint mwès, baurbu, mièrnu, qu'abise. Quî ç' qui c'èst, ç't-ome-là ? C'èst Ulysse. Nausicaa. On djoû, on sondje l'a dispièrté. I d'vizeut d'aprèsses po s' mariadje. Èt su s' tchaur, èle a èpwârté si lindje flani après l' rivadje. Pwis, su l' sauvion, èle s'a trové buk-à-buk avou l'ètranjêr, li sauvadje rinaudé dèl mér, qui bambieut divant d' l'arin.ner. Èle l'âreut chûvu voltî, li qui n' crankieut nin d' zos lach'lèy. Mins i n'aveut pus qu'one idéye, nêvyî viès s'-t-île po s' rapaupyî. Vola. On djoû, on sondje l'a dispièrté. Come dji l'a dit ènawêre, èle fét on sondje, après èle si dispiète, èle si rèwîye, si vos v'loz. Ci sondje-là, i d'vizeut d'aprèsses po s' mariadje. I d'vizeut, ou i djâzeut, ou i cauzeut, ou tot ç' qui vos v'loz. I d'vizeut d'aprèsses po s' mariadje. Lès aprèsses, c'èst ç' qu'on fét po-z-aprèster, po-z-apontî one saqwè. Hin, po-z-aprèster ou apruster. I d'vizeut d'aprèsses po s' mariadje. Li mariadje da quî ? Bin, li mariadje da Nausicaa, bin sûr. Èt su s' tchaur, èle prind s' tchaur. À ç' momint-là, on aveut nin on vélo come li, on aveut dès tchaurs. Su s' tchaur, èle a èpwârté, èpwèrté à Lîdje, èpoûrté à Châlèrwè, èle a èpwârté si lindje, sès cotes, sès moussemints, sès mousseûres, si lindje flani après l' rivadje. Flani, ça s' dit dès fleûrs, normalemint, on pout dîre flouwi ossi, mins vêci, ça vout dîre dès moussemints, do lindje, qui fét one miète mannèt, ou qu'ont d'moré trop longtimps dins lès-ârmwêres, dins lès-ârmôs, èt do côp, bin, qui fét pus fwârt prôpe, ou i n' sint pus fwârt bon. Vola, si lindje flani, èle l'èpwate après l' rivadje. Après, dji n' sé si c'è-st-one saqwè qu'èst prôpe à Nameur, mins li conjoncsion après, ça pout v'lu dîre, bin, après, li contraire di divant, hin, divant c'è-st-on djon.ne ome, après il a stî marié, mins ça pout v'lu dîre ossi viè après. Dji m' va après Nameur, ou dji d'meure après Nameur, ça vout dîre dji d'meure do costé d' Nameur, ou dji va do costé d' Nameur. Vêci, èle pwate si lindje flani après l' rivadje. Donc, ça vout dîre do costé do rivadje, viè l' rivadje. Li rivadje di qwè ? Bin, d'one êwe, pace qu'à ç' moumint-là, on n'aveut nin l'êwe al môjon, i faleut, minme si on vikéve dins on palå, ou on tchèstia, come ci comére-là, i faleut aler au bwârd dès-êwes po fé s' bouwêye. Ou si buwêye, qu'on dit èto. Èle apwate si lindje, èt pwis, su l' sauvion, su l' sauvlon, qu'on dit èto, su l' sauvion, bin, èle èst su l' rivadje, i-gn-a do sauvion. Èle s'a trové buk à buk avou l'ètranjêr. Buk à buk, ça vout dîre visadje conte visadje, qwè. Èt l'ètranjêr arive, èt il èst djusse pa-d'vant lèye. Èt dj'in.me bin l' façon d' dîre l'ètranjêr, come si ça sèreut l'ètranjêr ou l'ètrindjîr, qu'on dîreut à Lîdje, come si ça sèreut li pus ètrindjîr qu'on saureut trover. Èt c'èst l' vraî qui, èt après, i dit li sauvadje rinaudé dèl mér. Sauvadje, oyi, pace qu'il èst, dji n' sé pus si dins l' powème il èst mièrnu ou causu mièrnu, il a yeû dès timpèsses, il a passé totes sôtes, èt donc, i n'a nin fêt s' baube, pwis il èst mannèt, il èst tot nu, enfin, voilà. Li sauvadje rinaudé dèl mér. Rinauder, ça vout dîre li minme qui vomi, si vos v'loz, hin, c'èst li mér a vomi, a r'naudé l'ètranjêr. Èt cit ètranjêr-là, i bambieut divant d' l'arin.ner. Bambier, ça vout dîre one miète li minme qui tchicter, ni nin sawè ç' qu'i faut fé. Èst-ç' qui dj' èl fé, dji n' èl fé nin, voilà, dji tchicte, dji bambîye. I bambieut divant d' l'arin.ner. Arin.ner one saquî, on pout dîre ossi atôchî one saquî, ça vout dîre adjôzer one saquî, ça vout dîre, bin, comincî, ataquer à d'vizer, à causer. Intrer à d'vise. Èle l'aurè sûr vèyu voltî. Vèy voltî, tot l' monde sét bin qu' ça vout dîre inmer, è walon, èt nin seûlemint vèy avou sès-ouy, bin inmer di vèy. Platemint, c'èst ça qu' ça vout dîre, mins tot l' monde sét bin qu' ça vout dîre inmer d'amoûr. Èle l'aurè sûr vèyu voltî, li qui n' cranquieut nin dins l'ach'lêye. Cranquî, ça vout dîre, quand on passe one saquwè d' malaujî, dès rascrauwes come li, cranquî, ça vout dîre qu'on boudje, on n' supwate nin. Èt l'ach'lêye, djustumint, c'è-st-one saquwè qu'on dwèt pwârter, èt qu'èst malaujî à pwârter. Mins li, i n' cranquîye nin dins l'ach'lêye, pace qui c'è-st-on fwârt ome. Èt donc, on dit sins cranquî, ça vout dîre ossi qu'on-z-èst fwârt, qwè, qu'on n' tchicte nin, èt qu'on sét passer totes sôtes di rascrauwes sins flauwi, sins fwèbli. Mins li, nèni, Ulysse, i n' cranquîye nin dins l'ach'lêye qu'i dwèt supwârter. Mins cit-ome-là, Ulysse, i n'aveut pus qu'one idéye. Nêvî viè s't-île po s' rapaupî. Nêvî, ça vout dîre fé on voyadje dins on batia. Nêvî. Nêvî viè s't-île, viè, bin, viè, ça, il aureut p'lu dîre après vêci, mins voilà, i dit viè s't-île, c'è-st-on sinonime di après, à Nameur. Nêvî viè s't-île, pace qu'i provint d'Ithaque, one île, èt i l' vout r'trover. Èt i n'a pus qui cite idéye-là èl tièsse. I n' va nin marier Nausicaa. Maugré qu'èle a yeû on sondje qui lî a dit : « Ti t' vas marier, va r'nètî, va fé t' bouwêye au rivadje. » On-ome aspite, on-ome abize, mins qu'i 'nn ale, mi fèye. Ti n' ti marîyes nin avou cit-ome-là, pace qu'i n'a qu'one idéye èl tièsse, i n'a qu'one idéye è s' capotine. Nêvî viè s't-île po s' rapaupî. Èt si rapaupî, ça vout dîre qwè ? Ça vout dîre ritrover l' pauye, si r'pwazer, vêci ritrover s' feume, si fi, si vikèrîye, si vikadje, si vîye di d'vant. Ritrover s' môjon, ritrover sès wêbes. Voilà. Dji trove qui c'èst bia. Èt si vos v'loz ach'ter l' lîve, dame, bin, i vint d' parète, don c'è-st-aujîye dè l'ach'ter. Èt mi, dji vos r'trouverè d'mwin, èt oû ? Dji n' so nin sûr. Quékefîye au bwârd d'on fwârt grand vèvî, po co lîre avou vos on-ôte powête walon èt continuwer à viker on-èsté dins l' powésîye è walon avou vos. Qui tot vos vaye bin.